जय धरम, जय धरम। इन्ना एम लोहरदगा, कुड़ू और पद्दा की नामे हिको सिंजो नवाटोली। ई पद्दा नू मात्र दो ही ठो शक्ति झंडा की स्थापित मंजकी रई। इन्ना नम्है समाज ता आलारिन लगातार प्रचार प्रसार मनते हुए भी नाम इन्ना अपना धर्म और अपना स्वयं की धर्म, खुद की धर्म नाम बल्ला लेकत हत। दूसरर की धर्मन, दूसरर की खोड़हन, दूसरर की कत्थन, होरमी चीज नमा गे दौले लग्गी, लेकिन अपना धर्म और अपना जो प्राकृतिक की जो पुजारी हिकदत, केतना कोहा धर्म हिको, इदिन एन लगातार इन्ना तेंगा लेकरदन। तो इन्ना ई पद्दा नू गजनी पद्दन ती साथ चिआ गे बरचकर रअनर, तो ई गजनी पद्दन ती मइय्याँ हिको, नीन अपना तेंगा मइय्याँ परिचय और निमा गे इन्ना साथ चिआ गे बरचकर, तो निमा गे एकासे लग्गिया या एकासे निमा गे लग्गा लग्गी कि सचमुच धर्म नलख नन्ना बरई का साथ चिअना चाही। एमा गे धरम नना गे और धरम नू अड्डा नू काला गे एमा गे बहुत दाव लग्गी और नम्है धरम धीरे धीरे नू आगे परदो और नम्है गजनी पद्दा हिको और गजनी पद्दा ती बरचकर रअदम। एमा गे इन्ने कुद्दा गे नुंगा गे चाला धरम नू बहुत दाव लग्गी और एमा गे कुद्दना चाही और नन्ना चाही ई धरमन। तो एम्है हूँ हनी मांडर बिंज पड़ा तरा दिम पद्दा हिको, तो एम्है तरा बहुत बढ़िया नन्नर चाला धरम नू, और इन्ना मला उल्लन ती बहुते उल्लन ती नन्नर, लेकिन गजनी पद्दा तो थोड़े उल्लन ती मना लगी रई, साल भर हूँ अरगी मना, बहुत बढ़िया लग्गी। सरना धरमन नना गे नम्है स्थिति बहुत बढ़िया लग्गी। चले नन्ना चाही और नम इसन बरचकर रअदम, आयो कान मिख कर रअनर, हनी झंडा, हनी बदली नना गे। तिसन बरचकर रअदम, तो बहुत दाव लग्गी, बहुत बढ़िया लग्गी। इमदम बाकी एंग्है सौंसे जिया तरते जय धरम। तो एरा ख़द्दारिन भी ओन्द्रा ओन्द्रार के बरआ लक्कना, तो कोहा, बहुत कोहा मैसेज हिको। इदिम असली धन हेके, बाकी सांसारिक धन तो आज न कल समाप्त हो जाना है, क्योंकि नाम इसन धन दौलत और बहुत सारे ख़ल्ल उखड़िन फसरका रअदत। अरे, यहाँ पर तो हमको सब कुछ छोड़ के जाना है। रियल में हमको धर्म कमाना है कि अगला जन्म में मेरा सुखद जीवन हो और यहाँ पर भी सुखद जीवन हो। मतलब स्वर्ग लेखा नमा गे एकासे उज्जना चाही। गजनी पद्दा नू भी मला की बराबर रहचा, लेकिन इन्ना गजनी पद्दा नू बहुत ही सुंदर मना लगी रई। सावित्री धर्म बहिन की अगुवाई ती और संगे संगे अस्ता पद्दन तर बहुत अलग बढ़िया बढ़िया संगे चिच्चर। तो एन बआ चाहन कि नीम हूँ दुविधा नू अम्बा फसरा और पूरा जोर शोर से अपना धर्म प्रचार नना, एतना धर्म की काम नना कि ने हूँ नमा धर्म के बारे नू तुच्छ नना पोल्लोर, आलोचना नना पोल्लोर, शिकायत नना पोल्लोर और अपना धर्म की बारे नू सोचोर कि भाई, हम लोग अपना स्वयं का धर्म है, कभी भी आलोचना नहीं करना चाहिए। इन्ना नम्है चाला आयो गही धर्मेस गही नामे नना गे इन्ना नम्है आलर दिम बड़ा दुख लग्गी, तकलीफ लग्गी। लेकिन नम्है आलारिन बआ चाहन कि नमा गे समझरआ, जब तक नाम मल समझरओ, तब तक ने समझरओ? अपना समाजन ने समटो, ने ख़ोंड़ो, नम्है धर्मन ने रक्षा ननो, ने सुरक्षा ननो? एन हूँ सेना नू रहचकन, अबरी इदिम शिक्षा चिआ लिया कि चौबीसों घंटा देश रक्षा के लिए हम लोग को तैयार रहना चाहिए। चौबीसों घंटा, जिस तरह से तिरंगा नू, नम्है तिरंगा जो 24 तरह की चक्र रई, आदि की प्रतीक इदिम हिको कि चौबीसों घंटा अपने देश रक्षा के लिए अपना समय देना चाहिए। जब भी जरूरत पड़े तब तैयार होकर तुरंत खड़ा हो जाना चाहिए। उसी तरह से आज हम समाज, सरना समाज और सरना परिवार के लोगों से कहना चाहेंगे, अपने धर्म के रक्षा के लिए चौबीसों घंटा तैयार रहना होगा। आज मैं सेना से जब 24 साल सर्विस करके आया, तब से मैं एक दिन भी नहीं रुका हूँ और लगातार मैं काम कर रहा हूँ। लेकिन आप लोग इस चीज़ को समझते नहीं हो। आप लोग भी समझो, आपके पास में जो मदद करने के लायक है, मदद कीजिए। समय दे सकते हैं तो समय दीजिए, आर्थिक मदद दे सकते हैं तो आर्थिक दीजिए, मानसिक दे सकते हैं तो मानसिक दीजिए, विचारिक देना है तो विचारिक दीजिए। आपके पास में जो समर्थ है, उसी से सेवा करने का कोशिश कीजिए, ताकि हम लोग चौबीसों घंटा अपने धर्म की, अपना समाज की, अपने गांव की रक्षा सुरक्षा के लिए हम लोग खड़ा हो सके। मैं इसी प्रयास और प्रचार प्रसार के माध्यम से यही कोशिश कर रहे हैं कि कम से कम हजारों इस तरह से नेक और सुंदर अगुवाई करता तैयार हो। अगुवाई तो बहुत ज़्यादा हैं, कम नहीं है। अगुवा बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन आध्यात्मिक अगुवा नहीं है। सत्य की जब मैं बात कर रहा था शुरुआती दौर में, उस समय सत्य का बात सुनते ही हमारे सरना अगुवाई करने वाला ही बोलता है, बोल रहे थे कि यार, ये सत्य क्या, हम लोग सत्य तो नहीं करते हैं? लेकिन नहीं, आज सत्य को समझना होगा। हम लोग का प्रवचन में स्पष्ट दिया हुआ रहता है, या स्पष्ट हम लोग कहते हैं, "अनादि मुंजुरना मलका, नीनिम धर्मे रअदय बंगायो।" मतलब, कभी समाप्त नहीं वाला उस परम शक्ति सद्धर्मेश ही है, जिसने कभी जन्म नहीं लिया है, ना उसको मृत्यु है, ना उसको जन्म है। वो हमेशा अजर और अमर, और वो हमेशा अपने शक्ति रूप में रहता है। उसी के द्वारा सब कुछ निर्माण हुआ है। इसीलिए हम चाहेंगे कि इस चीज़ को समझे और अपना अपना आंगन में अपना अपना शक्ति झंडा स्थापित कीजिए और बढ़िया से पूजा पाठ प्रार्थना कीजिए। बहुत सारे धर्म के नाम से उलझाने वाले, बहुत सारे धर्म के नाम से भ्रमित करने वाले, बहुत सारे धर्म के नाम से राजनीतिक करने वाले, बहुत सारे और भी अनाप शनाप करने वाले बहुत है, उनसे हमको बचना है।